گلیں چاروکاں، ناصر کیپٹن ءِ باز باز منت واریں کہ آئی ءَ چشیں وھد ءَ رمضان ءِ ماہ ءَ چشیں بلاہیں ٹورنامنٹ ایر کتگ، بچکاناں مردماناں مئے میتگ ءَ انٹرٹین کنگ ءَ۔ بریں دیمترا، دیمترا کمے انعام دی گپ کاں، انعام جان۔ سنگتاں، ما ہمشی نماز ونتا روگیں گراؤنڈ ءَ، مغرب بیت، ہمدا ٹائم پاس بی، باز وشیں مئے ٹورنامنٹ بیگیں مئے میتگ ءَ۔ ناصر ءِ منت وار ایں۔ باز باز منت وار ایں کیپٹن صاحب ءِ۔ نوید ریفری ایں۔ بالکل۔ نوید، تو چے گوشے ٹورنامنٹ باری کا؟ باز شریں چیزے جوڑ کرتے۔ جو اصلی یک شغلے، ٹائم پاسے، باز بہترین چیزے۔ ہاں۔ اللہ بکائیں ہر سال مئے کرا اے میلہ بھی لگنا۔ باز وش ایں، انشاءاللہ، مئے دعا مئے انشاءاللہ۔ اے ببلو ایں۔ اے انابیا، انابیا مرزا چار۔ ٹھیک ہے، چار۔ مرزا چار۔ ہاں، اے چار۔ برابر کنانی، بلے کٹانی یار ندیانی۔ شش گول بھی نالا۔ شش گول دیانی۔ کئی میچ ایں مرچی؟ مرچی میچ کئی کئی ایں؟ مرچی بارہ میں ساکبی۔ بارہ میں ساکبی میچ ایں۔ آشمی۔ نہ، کٹی دے، بارہ۔ دل ءَ کئے کٹی مرچی؟ بارہ میں کٹی۔ اڑے تھوڑے بول۔ پہلے مارا کے وجہ سوبی تو زی تو چون شش گول وارتا۔ دوست ایں۔ لیب بالکل بھی نہ، یک گلی اے گپا وت کلی بٹاک شاپی۔ اے لیب نہ، بالکل اے ورتی مجھتا۔ لیب نہ داشتے کے بدلے۔ اچھا، تو روچک نہ جانا؟ مارو۔ امام فرقان اگر۔ انتظامیہ شے۔ مان لو من یک مردگے ءِ منتاں گرگ ءَ اتاں۔ ناصر جان ءَ ایشی بالکل ٹورنامنٹ آرگنائز کتگی۔ دوشی ما گپ پیش کتا، من باز افسوس بیتا۔ حالانکہ منا بھی گوشتی کہ میرے میچ چارگا، بلے من نہ شتا۔ ما گپ پیش کتا، موبائل شتگی، من جست کنی موبائل تو شتگی۔ منا سک باز افسوس بی۔ موبائل چو ما چارگا اتے میچ، مئے تو ما نہ چارتا۔ ہاں۔ ما چارگا اتے جنگ بنگالی پٹھان مڑگا اتا، ما کم میں شاہجہاں کو فون نہیں آدا نندے۔ ہاں۔ ما انتظامیہ فون تھا، اسی منٹی تو وتی کار کو۔ منٹ، مئے ادا میچ بچا۔ میچ ءَ تماشائی اچو بیتا، جاگہ نہ بیتا۔ پورا میچ ءَ 10 منٹ لگ دی چارتا، حقیقت ایں۔ موبائل چولا نے بلکیں وہ موبائل۔ سچتا، بڑے دار تے دی تھی۔ ہاں، چتے نا، من شما پیسہ تو لوگ والے پیسہ ہودا، بارہ بارہ گرے کار ایں نا۔ موبائل کو چولا آئی فون ایکس میکس ایں۔ ایکس میکس ایں۔ ہاں۔ ہم سے شو نہیں یار۔ دومی رمضان ایں، مئے موبائل رو، رمضان۔ حقیقت ایں، دومی رمضان ءَ یک موبائلے۔ رمضان۔ کچھ تو دومی ایکس میکس سے روگ نہیں، فٹبال ایں، ہم کا شوق نہیں۔ پدا ہم روگ میچا نہیں چارے۔ صحیح کچھ ایں، مارا رمضان ءَ بھی میچا روگ ءَ اتے لیاری ءَ۔ منا جنید اپو تے آ گن پوائنٹ ءَ۔ انی بھی دوشی سیمی فائنل چل رہے تھے، شپی محمد نے۔ شپی محمد نے والانی کرا سکتے، دوشی شپی محمد نے۔ منی کس ءَ چے بوت۔ باندا نہ پوشی فائنل پدارو۔ پدارو۔ فائنل چے فٹبال ءَ منا محبت ایں جان۔ سیدھا فٹبال ءَ محبت ایں، گندے سیدھا محبت ایں۔ ادا اڑے بزی چڑھائی، ادا چگری۔ ہاں۔ کیا سپورٹ ایں شما مرچی؟ کھلا الٹا۔ بارہ میں پلیئر کھلا کیا ہے نا؟ ایسی جگہ۔ ایسے بارہ ودر شابا بارہ۔ ورتی۔ بارہ بالکل ہم ایسے۔ ایشی دیما اے ماشاءاللہ دھند لاپا۔ نے یکے بھی تچک کت نہ کن۔ دل ءَ کئے کٹیت؟ بارہ۔ چکا گولا؟ چکا 5-2۔ 4-2، شما میچاں چارگے۔ 5-2۔ 5؟ او۔ 5-2۔ پنچمی کیا جتا؟ 5-4 بارہ میں جتا کہ 4 بارہ میں یکے عقیل ءَ جتا۔ ہاں۔ آئی ششمی رو گے منی کیا؟ ششمی گولے، ششمی گولے۔ اڑے خراب کتی۔ اڑے منا ویلوگ بنائینگ ءَ پرماتگے۔ آئے۔ کیا اور کنا مئے کلپا؟ نی باندا او میرے میچا چارے چے دام جنتے۔ اے دپ ءِ سرا کلی دام ءَ جن۔ کلی دپ ءِ سرا رونالڈو ایں۔ ماندا، ماندا ترا گوشا ماندا۔ مارا خبرے 5-0 وار دے۔ شامیر، لڈو ءَ پیسہ دے۔ 6-0 وار دے۔ چکاں دیگر؟ کیا؟ 6 سال، 6 سال۔ کیا؟ ہاں، 6 سال تھا من۔ یک گول لگاتی کی سر۔ تو آواں ترا لیب نہ داشت کہ بار۔ دگہ گولے داتے؟ او کیا دات گولے؟ 6-0، 6-2۔ 6 بیتا نا، مالو گول نہ بیت۔ آئے، آئے، اے نی کیا؟ ریفری چپ کا۔